Batua, Inyiak Datuak Nan Bajai. Minta, Inyiak. Apolah nan ka jadi buah parundiangan di ambo ka dapan Inyiak. Mangko diurak selo, diasak langkah, dimuloi kato. Selo diurak dengan niat, di batin talatak tujuannyo. Kato bamulo dengan salam, iyolah sambah rajo-rajo, sarato basa jo pangulu. Rajo badiri jo rang gadang, bak tubuah jo bayang-bayang, basa badiri jo pangulu, ibarat api dengan asok, manti badiri jo dubalang, umpamo sakin jo tajamnyo, imam badiri dengan katik, palito nan indak namuah tajam. Itulah urang nan ampek jinih, nan manyalasaikan kusuik jo ranyah dalam nagari, dalam luak nan tigo, sarato lareh nan duo. Tasabuik lareh nan panjang, adat Budi Caniago, indak ka ambo rantang panjang, diambiak sakiro ka paguno. Kok di hari nan cako parundiangan, di silang banamo pangka, ateh karajo banamo pokok, atau banamo sati arek, kawik kameh pancuang putuih, ka ateh taambun jati, ka bawah takasiak bulan, lah tampak simpang tampek baranti, jaleh pasa tampek bamalam. Pun baato hanyo lai, nan mati bakalang tanah, nan hiduik bakalang buek, manuruik kato papatah, kamalah jalan ka baliak, ka rumah rajo di luhua. Pulai bapangkaik naiak, manusia bapangkaik turun. Pulai bapangkaik naiak, maninggakan rueh dengan buku, manusia bapangkaik turun, maninggakan barih jo balabeh, sarato adat di pusako. Ramo-ramo si kumbang janti, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, pusako lakek ka undiko. Biliak-biliak tabang ka samak, tabang maliteh ka hilaman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Pihak nan dari kamanakan dicari rundiangan nan saiyo sarato bana nan saukua niniak mamak. Langkok sumando manyumando, masuak di dalam anak tuo. Dapeklah kato kabulatan, jikok bajalan lai banan tuo, alah bapakai manuruik adat, ragi takambang nan batiru. Apolah ragi nan takambang, adat satimbang jo nagari, masuak ka dalam cupak adat. Kanaikan pangulu tigo parakaro. Satu mambangkik batang tarandam, kaduo hiduik bakarilahan, katigo mati batungkek budi. Baa di hari nan kini, mati batungkek budi. Lazim kato sarak, kawi kato adat, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo nak bana kato niniak mamak nan tujuah suku, nak Inyiak paiyo patidokan kapado niniak mamak nan basamo. Sakian baru nan ambo anta, anta sampai ka dapan Inyiak. Sampai, Inyiak. Sampai, Inyiak. Ambo pun kumbalikan buah rundiang ka Inyiak. Sabuik, Inyiak. Artinyo nan ka manjadi buah rundiang Inyiak ka ambo, satantangan sambah manyambah, Inyiak. Samo bamohon ampun kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguah pun ka Inyiak surang tampek manjauahkan buah rundiang di jalan yang bana nan taimbang. Nah, sarapeklah Inyiak dengan mamak pangulu gadang basa batuah sarato dunsanak nan basamo. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Ka patok ka pambilang gala, salam lalu bakeh nan rapek, buah rundiang ambo kumbalian ka Inyiak Datuak Bandaro Sati. Sabuik Inyiak tu, Bandaro. Artinyo nan ka manjadi buah rundiang Inyiak ka ambo, mangko diurak selo, diasak langkah, dimulai kato. Selo diurak dengan niaik, di batinnyo tasimpan tujuannyo. Kato bamulo dengan salam, itulah sambah rajo-rajo sarato urang basa-basa. Rajo badiri jo urang gadang ibaraik tubuah jo bayang-bayang. Basa badiri dengan pangulu ibaraik api dengan asoknyo. Imam badiri dengan khatib ibaraik palito nan dak ka padam, camin nan dak ka kabua. Manti badiri dengan pagawai ibaraik sakin tajamnyo. Itulah urang nan ampek jinih, kusuik nan ka manyalasaikan, karuah nan ka mampajaniah di nagari nan babanja, di kampuang nan barumpun. Tasabuik lareh nan panjang, cupak nan Budi Caniago. Indak ka dirantang panjang, diambiak sajo nan sapagunonyo. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Ka patok ka pambilang gala, salam lalu bakeh nan rapek. Buah rundiang ambo kumbalian ka Inyiak Datuak Bandaro Sati. Sabuik Inyiak tu, Andek. Alah nan ka manjadi buah rundiang Inyiak Datuak Bandaro Sati ka ambo. Kok di nan tadi, Inyiak, parundiangan kito ciek jo duo-duo tu alah banamo salasai. Kawik kameh pancuang putuih, kateh tambun jati ka bawah kasiak bulan, lah nampak simpang bakeh baranti, di pasa nan bakeh bamalam. Bari nan kini ko, Inyiak, kok nan mati tantulah bakalang tanah, nan iduik tantulah bakalang buek, basuo papatah dalam gurindam adaik Minangkabau, kamalah jalan ka babaliak, ka rumah rajo di rumpun. Di pulai nan bapangkek naiak, di manusia nan batanggo turun. Di pulai nan bapangkek naiak maninggakan rueh jo buku, di manusia nan batanggo turun maninggakan barih jo balabeh. Salapah ampek basandiang pakaian urang tuo-tuo. Mati gajah maninggakan gadiang, mati pangulu maninggakan gala jo pusako. Ramo-ramo si kumbang jati, Katik Indah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, namun pusako baitu juo. Biliak-biliak tabang ka samak, tabang malinteh ka hilaman, pusako dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, di pihak kamanakan, baiyo-iyo jo adiak, batido-tido jo kako, masuak ka barisan nan baibu, sarato anak tuo pangka tuo, langkok sagalo nan badunsanak, rapek di rumah gadang nan bagonjong, mancari picaknyo nan satapiak, umpamo lenggang nak saayun, mako dapeklah kabulatan kato. Apolah kabulatan kato itu? Kok takuruang bari bakunci, batabuik bari balantak, saciok anguih sacampuang basah, alah bapakai manuruik adaik. Kok bajalan banan tuo, di nan luruih janlah manyimpang, maju karajo dek baiyo, tumbuah buah dek sakato. Alah bapakai manuruik adaik, ayolah, alah batiru ragi nan takambang, ayolah ragi nan ka takambang matiru. Nan sapayuang sapatagak masuak ka dalam cupak adaik. Kanaikan pangulu nangko tabagi tigo pakaro. Sawatu mambangkik batang tarandam, kaduo mati batungkek budi, katigo iduik bakarilan. Baa di nan kini ko, nan mati batungkek budi. Lazim kato sarak, kawi kato adaik, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo nak bana kato niniak mamak nan tujuah suku, mintak dipaiyo patidokan kan baliau nan basamo. Kan baitu bana buah rundiang Inyiak nan ka tangah. Di sinan tibonyo, Nyiak. Mayo, Nyiak. Sapanjang buah rundiang Inyiak nan ka tangah, nan tatuju ka ambo, nan tajebak di muko rapek, lai dalam adaik bapakai, dalam cupak baisi. Tapi sumantang pun baitu, Nyiak, bak santano urang batanun, dianiak suto jo banangnyo, dianiak sampai pujuangnyo, suri jo turak nan salasai. Nak samo naiak kantakan di ulok kato sapatah sipaik mananti, Nyiak. Lah sampai Inyiak tu, namo je? Sakiro-kironyo. Artinyo nan ka jadi buah pasambahan ambo nan taradok kapado Inyiak kini. Lai di adat nan bapakai, nyato di cupak nan barisi, tali sauah tarantang panjang, urang ambiak ka tali timbo, lai tasauah dalam undang, nyato talingka di pusako. Tapi sungguah pun nan bak nantun, nan rajo kato mupakat, nan bana kato baiyo. Direnjang kato jo mupakat, dibawok bana jo baiyo, basaba Inyiak saki sakutiko. Ka mangko ka lalu, Inyiak. Sabananyo. Samulo kato ka dianta, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampia. Bawoklah kato jo mupakat, ambo ambiak. Ambo pakai sipaik mananti. Ambo mampaiyokan kato, lai basaba Inyiak nah. Sakiro-kironyo.